Long live! We demand! We demand! Shamator District! We demand! Shamator District! We want! Shamator District! We want! Shamator District! We want! Shamator District! We want! Long live! Long live! Yimkhiung Tribe! Long live! Yimkhiung Tribe! We demand! Shamator District! We demand! Shamator District! We demand! Shamator District! We want! We want! We want! Bakshi. Why? Why to go to village that cannot be tried? Yes, children. What are you doing? I understand this activity. We demand! We demand! We demand! We demand! We want! We want! We want! We demand! Cameraman mülala go. Cameraman. Robin. Cameraman mülala go. YouTube channel. Ha? YouTube channel.